चल, जाता डागू को नहीं पूछते, संत लगा वाटना। बात वो बात। अक्षने पान मारते पान मना अंतना। बैठ, बैठ, मिर्च बैठ। मिर्च बैठ। हाँ, मिर्च बैठ। बाइक नहीं मना तो भाई। आय रलटे बत्ती आय बत्ता, तेरे भाई बड़ी भाई। उंदी कवर एक तार वाला। और मोची नहीं। मोगराल इन मरिते मोगराल कानो सामने जान दो। अतरी जन माने फूट की वो फेस कटिंग वाले चलो। अंटे ता सारों मोगरालक वाच माने रे, वाच माने। उंड कट, उंड कट। ना ना कच्ची माने नहीं। मुंडी कर नानो सरकना क्यों उनके आए तो मोगल को। आ, तरने मंदु मनवले आयो। वास्तु पदर सोनेरा। सेना, अंत कांको। अव बार ला, जीवत को वडला को इनकु मन मन ने बाई नेनेके। इनका हम कोपरे मत्ते, कानी दीवा मल, दीवा मल रही। बड़ी तोनो रही। पता है। आय राजीनामा। भाई, कौन की शौक चले, बैंक ना दे। दादा ले। वानी, वानी, मत समझ ना। हाँ। भाई, को बात कर। हाँ। होलसेल भाई, पीमन की बात है। हाँ, तो। बंगन काम को। का? बंगन काम को। हाँ। हाँ, देखिए। पिस्ता मारी गई। फिर बात है कि बोला बात। कट्टा बोरा ना बत्ती, येलके तस्ते, इनके वायर ये। आयो। या, तो मस्त वासी मंडल। वासी सब सादा अपने मत का। आयो, बामपुर किन कुदाने मत दिए भाई। हाँ, ना, ते किन दिया। सही नहीं रही आयार। सुरमुटा आयार। इद मुर्दन ते एर पटे सामान ना बात है कि हाँ? हाँ, मोरंता मोता होड़ी वाले। अद मूलत गाटट, चच चच अद मूला गदी। एट येल गुड़ा तेवी तांते वती के मस्त बात, मस्त बंद वाला। आय रो पर मात्र चंद कांकु, हाँ, चंद गदी। हाँ, भूत कुरे ने गोते येर रोल का गुटता। तंगड़ गानी मंता, तान दिशा अंत करो मंता, बस वो पोड़ता से। इन बोगड़ा पोरो मंता, वाले रोकना आधार तक बचा डोड़ दिशा गाँव। मस्त साफ कीतेर गुटा बिल्कुल। बोड़ाय मंता, दारमेरा बहुत बोड़ाय मंता। बहुत वेले बोड़ा तो है ले। दारू तगा बोड़ाय मंता। कैदा के पक्कते नटका मारते राजना, तुक तुक वायंता, मल्ला तला काना। ई कैदा निके तेरा। आगन उरुसी आगन। आगन दोस्त ने नहीं बोला। तो भाई को मैं तो उसने 10, 10 का मत थी। तो पहले से वो मोसे अटवा, मां अटवा बोर ये को सास मन को बोर अटवा लेने काटू। हां। अंटे बोर आया तो डेवलप पेन दा वरोर कोयतोर वरोर अट्टतोर। इरने एंड बेके यो। मीर अट्टू ने चिन्ह। मेरे साथ है काटू। हां। मीर नांगल फोन को आन। लास्ट मीर नांगल फोन को आन। दरगाह। हां। बाबा कहिया, हां, बाबा पर ये चेहरा रे। मानो। काम हां। से ना तू बात बीच ये हां, तो वो बगा मन। राम राम। राम राम, जय सेवा। ते इनके मावा एतनूर लासी, माकु, अनि मा नाटनूर कांडीरकु, अनि पकता नाटनूर कांडीरकु अनि दुनिया मेट मावुर कांडीर कोयतूर लासी, हां। एदैना नालुंग गोष्टिंग वेहकी महालक्ष्मी पेंदान गुरिंची इंजरे, हां, जरा वेहाई। पंडुग बानकी कींतट, बदेन लासी मराट पंडुग, इद पेन बस्के पुस्तट, बारी पुस्तट। अंदे क्यांकी तावे वेहन दे हत्ता। अदेन लासी मावा इनके मावुर संदर कोड़की मातेक बेरक अपने वांते। ओके। उड़की सेलवा अंदे उड़की मरंगा अंतेर की। इद नालुंग गोष्टिंग वेहा मंजे, हां। उंदी सूडनिर इंजरे। हां, सरे। इद तोले नगर पूजा कीवल, इनके पूजा की सटकी। हां, हां। नी रोना रोता ओरे मन मने ता पेन आगन मंदकी। म्हणजे वो नाटना पेन इन लोगों का आवश्यक। तेन लासी, नेंड बताल इत्ते महालक्ष्मी तीर्थ आयता। हां, तीर्थ। तीर्थ। महालक्ष्मी तीर्थ इत्ते बता बताल, नाड़ी शिवा जारवाल मंता। नाड़ी। नाड़ी। जागे माता रे। हां, जागे माता। अगा सेतीन टोपले वोसी दोहवाल। हां। दोहची कुन मल्ला वासी बताल कीवाल की पोदरे टाटा गाने कीवाल। टाटा ते बताल सारी गारकां तुंगवाल। हां, हां। रोन। रोन। गारकां तुंगसी बताल की मल्ला नाटना अव्वाना वायवाल गारकां पोदरे। अव्वाना, हां। ओन तटई। मल्ला तेल्लारे बता नवा तुंगवाली मना। नवा इत्ते कुसरी गाटो। पोली तगा दोसंतेर की। पाला की। नाड़ी शिवा जारवाल की। नाड़ी शिवा जारवाल आत पजा। अदे तर्वाई। नेंड बताल काम कींतट। नाड़ी शिवा जारवाल तो मारू नवा की। हां, ना, ना। नेंड महालक्ष्मी तीर्थ वातट। हां। नेंड तीर्थ आत पजा बताल कींतट की मल्ला नाड़ी शिवा जारवाल मंता। सेतीन टोपले वोसी। अगा शिवा मातारिंकु सेती दाना निवत दोहवाल। हां, निवत। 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 निवत इतके मिर्चा, दाना, सेती तावा वोसी अगा। बिल्कुल पेट्रोल बंक ना वाली जाते वे। वोसी बताल कुनी कोर पोरी कोयसी सेतीन बूड दोहान। हां। बकरा की तीन ता। हां। मति इंगे माकु तिन्ना वीर कायदा, अटना कायदा। हां। पंचम। तान साटी उंदी पोरी वस्ता, बोंतेर की कोयसी तान सेतीन बूड दोहची वायना। हां। पोदरे वासी बताल की गारकां तुंगवाल। टाटो होवाल तब रोन। वासी कुन बताल की मल्ला, गारकां निवत गारकां अव्वाना। अद गोष्टी दांत नहीं के। जेदा तेन टिकट अल्ला आय तेन कटे लाग सिन मन तेन तक। लक्ष्मी मंताकि। अच्छा। तेन लक्ष्मी मंदांता नेटा सुरुये। हाँ। मंजे लक्ष्मी मन नवाकि तेरकी मल्ला चोकोट दिनाम सुड़ तेन लक्ष्मी नवाकि चिकन बताल। पावटा तो सेंगा अंतेर। नवम। नवम। पूना पूना कुसरी, हाँ। कोनो ये पोले ना वाटांता बाईका, हाँ। सेलाड़ मियाड़, हाँ। दानताई आत पते पते वाट। सेंगा कोयवाल, हाँ, देटो, सेलाड़ मियाड़ टोपले पीसी। महालक्ष्मी गुड़से वारसे मन। पजा सेंगा पोक्सी पूना गारका मल्ला तुंगांताकि पोरत नेटी मल्ला यामसु मंताकि, अंटे पोरा जागे, मातरी जागे। हाँ, सोदे रकासा जागे, चाड़ा कुसड़ा जागे, चिड़की नेटा सुरु मंता। हाँ, जागे बारी केसांतड़ी तब। इतके अद धनलक्ष्मी मगा मंता, सिवते। हाँ। इद लक्ष्मी नडुम नाट मंता। हाँ। अद धन मातरी बेहागा मंता बाहरी मंता, सिवते। मंता, सिवते। हाँ। देन साटी तानगा वोसी, मंजे बतलकी बलकी बयटा पोरत नेटी बयटा दोसांतड़ तान। हाँ। मंजे सारोंग महीनाके मंदांतड़, बयटा दोसांतड़, हाँ। सगुड़ पीसी येरा बोट्टु कीतेर। हाँ। मल्ला बंटिकि तिंताड़ तान, मल्ला पेड़िन केसीकुन मल्ला पेड़न पेड़ जाजुरी, जाजुरी गट्टा लाग्सी मंदांतेर तब। हाँ, हाँ। इद पंडुगु। इनके धनलक्ष्मी सिवते मंते। अद इद धनलक्ष्मी, अदगी धनलक्ष्मी। यायाल। मंजे तान बतल आंटी तलकी बड़गा दोसी इरतके, मल्ला मराट आंटी दुरड़ी वांताकि। दुरड़ी वान। दुरड़ी वानके मल्ला सारी तुंगवाल नी, सारी तुंगवाल नी। जनवा अवरिनके पोतम कीसी मंदांतेर। हाँ। इनकेडाल। मंजे विजा पजत पंडांता बुड्डुस पजा मल्ला बत्तालकी जागे मातरी वान, दुरड़ी वान। दुरड़ी। जागड़े मात्र बे पोरत। हाँ, बयटा दोसांताड़। बयटा दोसांताड़। पजे जा, मन अद दुरड़ी मल्ला दुरड़ी तक मल्ला ताना मरमी। मरमी। मातरी, मातरी निपुसांतेर। हाँ। जाजुरी दादा इंतके बे जागे इंजे वोंता। मातरिन। हाँ। असके बे इविरन मीरी कीसी वड़कांतेर। जाजुरी दादा, जाजुरी दादा। ओहो। मातरिन वरोने वोंतेर, दादानस्क वरोने। ऊर बसके मीरे मायवाल अते। अदके गडी वड़कनाकि। ईता मागिर जरा वड़के मंदना। मंदनाकि। हाँ। ते नेटाल चालू मंते। हाँ, नेटाल। पंडुगु। हाँ। मन दुरड़ी येवनाले तेनाय इदना मन। कोत्तल येवनाले वांता इनकेडाल आयो। हाँ। तोले कलिगाड़े माता तोले नडुम पुट्टु। कलिगाड़े माता तोले वांता। धरत्री यायाल भूलक्ष्मी। धरत्री, भूलक्ष्मी। धरत्री यायाल। महालक्ष्मी के धरती सोल। हाँ, धरत्री यायानय तटेन पूजा। पूजा। हाँ। हाँ, हाँ। इद धरत्री वाता। अद पंट पंडांता, तान तिंताड़, तान दिवसांताड़, पेलकांताड़, मरि तान काल करवाटकी। हाँ। इद पेन निविड़े माता काबट्टी, तेनगा काल करांताड़। धरत्री यायाले। धरत्री यायाल, धरत्री लक्ष्मी। इदंग जागे मातरी गिराते, इद गिराते मते पदना पूजा दंगे वाला का। मल्ला बड़गा पोरतकु वोंताड़ बयटा दोसांताके। अंदर रोन वासी गारका सारी कीसी मल्ला असके। नाकुंदी इद बतल इतके अर्थम आसिले। रोताल बाहरी तेनांता कूड़ा बतल इतो पिना। बद जागे अंदर बड़गा पीसी। अद। बारी पेस्तान। नरका तांताड़ नीबोद। हाँ। पार कियान तान पोरड पेन दो नाके काल मरसी वा, चालसी वाताड़की। अदे नीबोद नी अटसी इरांताड़ मंजे जागे इतलरी। मनवा। इद गाटो सवा अंतकी। सवा। देखुन, चेहरो गाटो वाला वोसी अद यायांतो। सावते गिरा तिंताये। तिंतादेन गाटेने। सावता गाटो वाड़सी वा। तिंदना मराट। हाँ। अमृतम। हाँ, हाँ। ए, बतरा से पेसेटना सावता वाड़सी इंताड़ एप्पुडु दुर्जेष्ट मत्ता पेन। अदेन पार गया सावताकि बहन मंत्रय निवेंताड़ मति आयकी। एप्पुडु सेगनाय पुट्टांताकि। अदेन लासी आ सावता गाटो तिंदा लागा। आतकि। मल्ला सुडे तरा बाईक वांग। सुडेकी कंडवाले। अदेन कंट। हाँ, मंजे बाईक ठीक है। सड़पने समदिर, नाटनूर समदिर, सड़पनेकी पेनदगा वायना, पेन बारी जरसांता टिंदरे, नालुंग गोष्टी धरत्री यायाले, धरत्री याया पूजाकी। हाँ। अंतर मान पूजा कींते कोंटी बोम्मडलु, तेतके धरतीतुन काल करांतो, नेलेंजन काल करांतो। हाँ, सूर्य नारायण काल करांतो। नालुंग पेन मंता। नालुंग नंबो केली सिले। सेलवा? धनलक्ष्मी, अनलक्ष्मी, मल्ला चिडी। हाँ। बद्दु चिल्लाल। चिल्लाल पाड़ताड़की अनलक्ष्मी, हाँ। अनलक्ष्मी। तान गिरिन कीम इनट बड़ी ना सते पूजाकी, पाटा वार भजन तिंदिटकी। हाँ, हो। चले। हाँ। इनके तो पाटा वार बड़ रोन। रकस। रकसान माले बाय बाय रपरप नी अंता। तान साटी बहान इतके रोन पेन, पेन मोले इरता। हाँ। मंजे सीगना गाटो, पोरा पंडुगुन्ने अटी तानगा वद्दुरकांता। चलो, आता, हाँ। चूड़ी कर मांगे। हाँ? दाकट। चलो। इवे पेन। ठीक है, वाडुकोवालि। हाँ, मोदटलो। इनके कोंटी उमांतकी। उमांता। मल्ला बागा ने टूट में था। थोड़ा अंता आवजे। इस वेल में सारे का तार दिसांता। मावा जाति तक्कुवा। आदिवासी मल्ला पक्कने पक्कन मीटिंग पक्कन के तोटक पास हुआ अंता। हाँ। बड़ा आदमी है। पैदल बारी इत्ता। मोदलु सरकार। हाँ? तान पैसल मते होकड़ पैसा टो ना जुलुकने काम सेय्यरु। పాపం 100 రూపాయలు, 10 వందలు, 200. 200 చేస్తాం.